سلام کلیں چاروکاں، من نثار ابراہیم، شما چارگا یوٹیوب چینل توجیل نظر آباد ءَ۔ مرچی ما اتکیں تمپ سٹی ءَ، رمضان شریف ءِ مرچی 15می روچ ایں۔ تمپ ءَ مردماں رمضان شریف ءِ بارہ ءَ جست کنیں، مہنگائی ءِ بارہ ءَ جست کنیں، اور تمپ ءَ ڈینگی ہم سک پھیلتا، ڈینگی ءِ بارہ ءَ ہم ما تمپ ءِ مردماں را جست کنیں۔ گڑا منی ہمراہداری بکنیں، رویں تمپ ءِ مردماں یک یک ءَ جست کنیں، باریں مارا ہمے سوالانی جواب چی دیاں۔ گڑا بیا رویں مردماں جست کنیں۔ ہاں۔ بلے، بلے، رویں۔ اسلم صاحب، رمضان شریف چون گوزگا ایں؟ رمضان شریف سر گوزگا ایں شر، بلے کمو مہنگائی استیں، مہنگائی ءَ عوام سک پریشان کتا۔ چونکہ ہر چیز عوام ءِ دست ءَ رسا چی زیادہ ایں۔ انی پساں ما کشگا ایں، انچکیں پسے ما زرتا 13,000 ءَ۔ ابا مشکل بہ بیت ایں 8 سیر یا 8 سیر و نیم۔ تو چشکا بہا کنگا ئے؟ ما 1500 ءَ بہا کنگا، اگاں 8 سیر و نیم بہ بی، ہما سرگ بچی منی واسطہ۔ سر، چون ایں رمضان شریف؟ رمضان شریف وش ایں، وشیں گوزگا ایں۔ مرچی 15می رمضان ایں۔ 15می رمضان ایں، شری گوستا۔ موسم ہم وش ایں، جمبری ہم کم است ایں۔ اچھا، مردم شکایت کنن کہ مہنگائی ءِ بارہ ءَ، رمضان شریف وشی، ہر چیز گران ایں۔ مہنگائی ہو است، بازار ءَ روکتا۔ تو زانے کہ علاقہ پاکستان ءَ مہنگائی ءَ روکتا۔ رمضان شریف ءَ گنتر ایں۔ رمضان شریف ءَ گنتر ایں، شیر ایں، موتین ایں، مرگ ایں۔ شکایت کنگا کہ مہنگا ایں مردم۔ رمضان شریف انشاءاللہ، اللہ شکر ایں ما روچگیں۔ رمضان زانے، رمضان گوں ایمان ءَ کارداری۔ تئی ایمان ہما لیول ءِ توکا ایں تو ہما وڑا، یعنی مثلاً تئی ایمان سک کمزور بی انت تو روچگ نہ دارے۔ او کم و آئی ءَ کم و کم یعنی شرتریں تو یا روچی روچگ بے یا روچی نہ بے۔ علی صاحب، رمضان شریف مرچی 15می روچ ایں، چون ایں مرچی تمپ ءِ رمضان شریف، رمضان شریف چون ایں؟ چونا ما بزاں گپ بوشیں، مرچی اتک سر بوتگاں۔ کجا بوتگے؟ ما کراچی ءَ۔ اچھا، مرچی اتک سر بوتگے۔ اتک سر بوتگاں۔ بلے ما چو گندگاں کہ شہراں توکا انچو مہنگائی ایں۔ مثال پہ پیسہ کوئٹہ بوتا، ما زرتا 40 ءَ۔ انو دا 80 ءَ سر ایں۔ کجا؟ کراچی ءَ۔ اچھا، کراچی ءَ 80 ایں۔ ہاں، سر ایں۔ انو کہ ادا و دیاتاں، ادا و زلو 3 پرسنٹ پہ بی۔ مہنگائی گنتر، تکلیف گیشتر مردم۔ اگاں ایران بارڈر ءَ بند بہ بی، مردم را ہچ نرسی دا۔ شما کاروبار چونی ایں رمضان شریف ءَ؟ اللہ شکر ایں۔ اچھا، انچو گوشا کہ رمضان شریف ءَ مہنگائی سک باز ایں، راست ایں؟ او، مہنگائی سک باز ایں۔ ہرچی کہ چیز، پیسر چیز جست کنگ نہ بی۔ انو رمضان شریف بوتا بڑتا، پیسرا کم بوتا آگا؟ انو، انو بڑتا اے رمضان۔ انو رمضان بڑتا؟ او۔ واہ، الحمدللہ باز وش گوزگا ایں۔ ماشاء رمضان مبارک ایں، 15 رمضان ایں۔ او۔ اے 15 موسم؟ الحمدللہ تو باز وشی سر گوزگا؟ گوزگا اور موسم ہم وش ایں، آوڑا سخت مطلب گرم نہ ایں۔ اچھا، سر، ایچے ماں گی؟ ہاں؟ سونا ہے، گل بنتے۔ سر، چون ایں رمضان شریف تمپ ءَ؟ رمضان شریف برابر ایں، الحمدللہ۔ موسم وشی؟ موسم وشی۔ سر، چون ایں رمضان شریف؟ رمضان شریف وشی، شکر ایں اللہ ءَ، وشی مبارکیں ماہ ایں۔ او ایشی ءَ صرف وتی ہمراہی ءَ یک مہنگائی آورتا گوں۔ نی کہ رمضان پیسر انچو مہنگا نہ بوتا، رمضان شروع بوتا مہنگائی۔ لہتے چیز بیتا، بلے لہتے چیز رمضان توکا مہنگا رمضان توکا کہ رمضان بیتا، ہمیں رمضان اچی۔ انو من جست کناں، آ کس ہمیں گوشا کہ مہنگائی رمضان سک باز ایں، راست ایں؟ مہنگائی ایں، اے چیز سک زبردست مہنگائی ایں کہ ہر چیز گران ایں سر، ایران پاکستان سامان دوئیں۔ اچھا، گوستگی رمضان و انوگی رمضان توکا اشکنگا مہنگائی سک باز ایں، تا انو مہنگائی سک باز ایں۔ سک باز ایں؟ نی رمضان چہ پیسر کم بوتگاں، رمضان اتکا ہر چیز گران ایں؟ ہر چیز گران ایں۔ اچھا، گڑا اے چی واسطے کنگا کہ رمضان شریف عزت کنگا نا؟ رمضان شریف عزت کنگا نا۔ ہاں؟ آ سک مہنگائی گران ایں۔ ادا مہنگائی چون ایں تمپ ءَ؟ مہنگائی زیادہ ایں۔ پاری چو مہنگائی نہ ایں، اے سال گنتر ایں۔ اے سال رمضان مہنگائی گرنتر ایں۔ اچھا، پدا من دگہ پیش کتا کہ تمپ ءَ نو ڈینگی ہم ہستی، راست ایں؟ راست ایں، کپتا ہو۔ سک باز کپتا؟ ہاں۔ اچھا۔ سک مہنگائی ایں۔ یعنی کہ ہر چیز مہنگا ایں۔ 1500 ترشتر۔ او بوز و ڈیک و اے وڑیں نا قیمت نی، ما 1000 ءَ دیں، کمتر ءَ دیں، آ کہ استیں روتیں، آئی ءَ قیمت نی۔ او ترشتر سک گران ایں۔ اے انو گوشاں کہ تمپ ءَ ڈینگی ہوں پھیلتا سک۔ ڈینگی ہو پھیلتا، باز پھیلگا ایں، لوگ مس تپی کا مردم۔ چے واسطہ ڈینگی؟ ایشی وجہ اسپرے نہ ہوتا، مگس کی زیادہ نہ، اسپرے زیادہ نہ ہوتا۔ او اسپرے کنگا چیزی جاگہ، بلے شری سر نہ ہوتا کہ مزید پھیلگا ایں۔ تمپ ءِ توکا دپ چی گیشتر ایں، روچگی گیشتر ایں؟ ایشی کہ شکر الحمدللہ روچگی گیشتر ایں۔ دپ چی یعنی باز کمی دپ چی، یعنی میں بلوچن توکا دپ چ باز کمی، ہما نشئی طبقہ مردم، ہما، یا آ مجبور کن دپ۔ یکی مسئلہ جنجال ادا من گندگا، ما ادا بجلی ءَ مردم گیشتر رمضان رمضان تکلیف گنتر کن۔ گنتر کت گنتی۔ بجلی بایدیں آ دگہ جاگہ ہستاں، بجلی لوڈ شیڈنگ کمتریں، ادا و گنتر بند بوگاں بجلی۔ دومی تمپا ڈینگی بارا گوشگاں کہ ڈینگی سک پام پھیلتا، راستی؟ ہاں، صحیح ہے، وہ حقیقت ہے۔ راستی۔ ہاں، وہ کچرا ہیں جاگہ، صفائی نہیں۔ صفائی نی، اسپرے نہ کناں ہمے واسطہ؟ اناں، ہچ نہ جناں۔ یا روچے جناں، دگہ 10 روچا نہ جناں۔ مہنگائی زن کجا رمضان نیتکا جا؟ مہنگائی ہم رمضان بھی، مہنگائی گیشتر بھی۔ اچھا، ہم رمضان بھی، مہنگائی بھی۔ جی، کاروبار رمضان زیادہ شانی زور ہمشہ کہ ما رمضان شریف چونکہ مردم مجبور ہیں شان زیری، او مہنگائی گیشتر کناں۔ آئے گا ما گران ہے، ظاہر ہے، اودا گران بھی ما گران آتے ہیں، اودا ارزان بھی ما ارزان آتے ہیں۔ اچھا، تو گوشے ہمے وجہ کہ اودا من گران رستگا، ما وتی فائدہ گیر چمیشکا گرانی۔ چو گوشے کہ اے رمضان شریف سک رش نہیں، گوستگیں رمضان شریف ءَ۔ چونکہ اے عمران خان ءَ انچیں مہنگائی آورتا، اے مہنگائی ءَ و درائیں ہمیں غریب و لاچاریں عوام سرین و پرشتا۔ نی رش آ وڑا نبی۔ اے رمضان شریف ءَ اشکنگا تمپا ڈینگی ہم سک پھیلتا، اسپرے چیز بوگا نہیں۔ ڈینگی ہم سک پھیلتا کہ درو تپی کن کلگیں پشاں کہ سک بوگا انگو۔ اے رمضان شریف ءَ من کلا تمپا اے وڑ رش کش نہیں، وجہ چی؟ منی خیال ءَ مسترین چیز مہنگائی ہے کہ عوام کرا زر نیست، بنیادی چیز زر ہے نا، عوام کرا پیسہ نہیں۔ پیسہ نہیں، عوام کہ اتنی چاری 1500 کلدار سیرے گوشت کجا ورگ بھی۔ ما و کم ترا دات نہ کنے۔ انی اچھے روچ بھی مت سے، اے بلے تمپ 14 شہر ہیں، شہر تمپ ہیں، تحصیل ہیں۔ میر آباد بگے دا آزیانا یکیں کساب ما۔ پدا بھی یا روچی من پسی کشنت کہ دو روچ اشکا نشتگاں۔ انچوش ہمیں واسطہ کہ من کشت نہ کناں، عوام زرت نہ کناں۔ مہنگائی چونی؟ مہنگائی سک، یعنی مردم سک بے انتہا برداشت کنگ نبی۔ مہنگائی اشی کہ شکر الحمدللہ ما کم جوڑ ہیں وتی خاطرہ، بلے انچیں مردم ہستیں، ما گندگاں یعنی ہما آیاں دبوجے، ہما اللہ تعالی وہ جند گوازینگا ہیں۔ یعنی ہر چیز گرانی۔ ہر چیز بے انتہا گرانی، عام مردم کوٹا کم زورت نہ کن۔ تمپا ڈینگی انو است مریض؟ جی ہو، ہستیں۔ یہ چچی اسپرے چیز بوگا نہیں کہ ڈینگی وڑ عام بوگا نہیں۔ اسپرے دا اسپتال کے ادا علاج کنا آئی توکا نہیں سے، مخلوق لوگانی بازار توکا کجا بھی۔ رمضان ءَ پیسر شرطر بوتا، نو رمضان شرطر ہیں؟ نہ، رمضان پیسر و شرطر بوتا، و ٹیم دو ٹیم بھی، انی یک ٹیم بھی۔ اچھا، نو یک ٹیم بھی پدا مہنگائی گران کی طرف نہیں آیا۔ اچھا، اشکنگا تمپا ڈینگی ہوں پھیلگا ایں؟ تمپا ڈینگی سک پھیلتا، او امداد بگٹی ما پرماتا اسپرے ہم امداد بگٹی کہیں؟ امداد میں چیف افسر، چیف افسر تمپے۔ او، ایا اسپرے ہم کتا۔ بلے نی ایر کمتریں، بلے بزن پھیلتا، سک پھیلتا ادا۔ ڈینگی ہوں اس تمپا استیں۔ انچو یک دو کیس حال ہیں، ما پکا سرپد نہ، یک دو میں سنگتاں انچو گشاں کہ ڈینگی شکار کتگا۔ تو جوڑے، گوتی چو گرائے؟ جوڑے گوتی شکریں اللہ تعالی۔ پیسرا ما کمو تو ظلم ہی بکار، پیسرا ما کمو تو ہمیں سما ظلم کتا۔ بلے الحمدللہ، یہ رمضان آ اللہ تعالی ہمارا عقل داتا۔ ما 800 کلدار گرگا ہاں۔ یعنی ورستگی رمضان چچو گپتا؟ ورستگی رمضان آ، خیر شر نہیں گوشگ، بلے ما تقریباً 2000 ہوں گپتا۔ اچھا، 2000؟ 2000 گپتا، 500 گپتا۔ یعنی تو بغیر بے انتہا زیادہ ہی۔ انو یہ رمضان ما شکر تو چرتا اچھی گرانی موتی چنا آسان کے ہمیں واسطہ۔ ما یہ واسطہ ہے نا، ما زانے چونی، ایشی کہ ما کمو شکر اللہ تعالی، انو رمضان شروع بتا، منی جندے یک نمازی ہم قضا نہیں۔ ما کمو چارگاں زندگی ٹیسٹ نہ دیا گا، ما دین نیمگا کمو زیادہ۔ شکر الحمدللہ، منی دکان ہم نیٹ ہستیں، لوگاں ہستیں۔ ما گیشتر تاکہ رمضان بوتا، من تنیگا گانا گوش نداشتا۔ ترا چابے تمپا ایوڑیں دردیاس کہ 800 چا گیشتر گرگا؟ او ہستیں۔ اچھا، ہستاں۔ او بلکہ منا من جندا لوٹائنگ بوتا، منا مشورہ دیگ بوتا تو کرا کم گرگا ہے۔ اچھا۔ او انچو مگر، انچو بگر۔ ما یہ وقت شر رہے ہیں، ما یہ جو بچے نہ کتا، پرچہ میں وتی براتی ہستیں۔ اچھا۔ وقت شر رہے ہیں، ہمیں وڑے بلے ما یعنی شکر اللہ ای رمضان آ تمپا اشکنگا ڈینگی سک عامی۔ ڈینگی بلے، ڈینگی اشی بچا انو مارا ڈینگی مچھری وارتی، مارو ڈاکٹراں۔ اشی حال ڈاکٹر نہیں، ڈینگی ترا وار، تو بچا مارو چیا وارتگی؟ ای اللہ شکر مارا چات ہستی، میں کرا آپ زیادہ ہیں، ما جنے موٹر بٹنا، ای آپ کجا روتی؟ ای چیزا من اچاریں۔ ای آپ سرا ما مگس کہتی نا، ما پیسرا میں آپا صحیح بکنی، یعنی کہ احتیاط بکنی، گڑا ڈینگی مارا لگی۔ تو ہمودا ڈینگی یا کہ مچھر، آودا کہ ہما جگہ پیدا بھی تو آودا بند کن۔ اسپرے بوگا ایں؟ اسپرے آو، میں ما ہیر، ادا ما وت چمے وت ندیستا، بلے خوشکلاتا میں گونڈواں کو کشی اتکگاں۔ اسپرے کوتا گئی۔ آو، آو۔ منت وارا۔ مہربانی سر۔